Намсалмаанууд, гурбан баатарнууд. Нэгэтэ Олзобой нагаса хилээмэндэ худалдажа абахаяа магазинда ерэбэ. Колхоздо энэ тэрэ ажал хээ боложо, хаарта наадажа, бэе бэетэеэ бүхэеэ үзэлсэжэ, хара архи уухадаа хэрэлдэжэ, наншалдаад, үглөөдэрынь толгойгоо заһахадаа эблэрдэг, таһаршагүй гурбан нүхэд хоёр хахадые хоолойһоонь сэлсэтэр баринхай юумэнүүд магазинһаа гарахадаа, Олзобой нагасатай хэрэлсы дээрэ урда урдаһаа улаан нюураараа уулзашаба. Олзобой нагаса тэдээндэ харгы гаргажа, хажуу тээшээ болоодхибо. Оо, нагаса ахатан, Дагбын аба, гэжэ тэдэнэр үбсүүдэлсэжэ хэлээд, хахадые уухыень Олзобой нагасада дурадхаба. Тэжэл гурбан таанад минии архи уудаг, тамхи татадаггүйе һайн лэ мэдэнэт. Намтай хэрэлдэхэ, наншалдаха гэбэлтнай, үүри долоон Намсалмаануудтайб. Таанадһаа болохо Зугаалай соо хүсөөрөөшье, хэрэлдээгээрээшье намайе булиха, диилэхэ хүн байхагүй. Бүтүү түлхисөөнэй болоо һаань, Дамбын Намсалмаае, минии эжые, хэрэлдээнэй болоо һаань, Дондогой Намсалмаае, Октябриин эжые, наншалдаанай болоо һаань, Осорой Намсалмаае, хүхюу нээдэнэй болоо һаа, Бабуу Намсалмаае, сэсэ буляалдаанай болоо һаань, Няхалайн Намсалмаае. Бусадай нэрэнүүдые, нагасын хэлэһэн хошон зугаата үгэнүүд мартагдаа табихаб. Тэдэ үүринүүдэйнгээ булигдаа һаа, би тэмсэлдэ туйлахаб, гэжэ наада зугаа дэлгэжэ хэлэбэ. Олзобой нагаса хаанашье ябахадаа, наада нээдэ гаргадаг, шог зугаатай, хурса хэлэтэй бэлэй.